Gan 1 é jlɔ́ ɖo totaligbé Benɛ́to ɔ́ tɔn. Gan 1 énɛ́ ɔ́ tó xo ɖo oto ɔ́ sín afɔ gǒ kɔ dě, mɛ ce mi kúdó liɛ̌ hwenu e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, fɔngbe ganxo bɔ mi ná ɖu le tɔn éhɔ́nmɛ nyɔ̌nuzángbe Lidosun ɔ́ sín azǎn 9gɔ́ gbe, ɖó é wɛ ma ɖo mɛ sí ǎ ɔ́, è nɔ yi xó gbe ǎ. Xó gěgé jɛ mǐ sí, mǐ ná xwlé mi lo ɔ́, xóta lɛ́ɛ ɖíe hwɛ̌. Mi a tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé o, nɛ̌ ka ná bló gbɔn bɔ mɛɖé jlájlá ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́ ná yi dó ganjí ɔ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú, nyí sɔ́misɔ́mi togán tɔn sín yɛkan mɛ din e kpo ɖé wú, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo ahoja húnhún wɛ, bó ɖo xó e nyí xó bɔ é sixú ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ bɔ é jɛ Lidosun sín azǎn 12gɔ́ gbe è nǎ sɔ́ wěma dó gbǎ é. Hǔn nɔví dosa ée è nɔ ylɔ́ ɖɔ Évolution é ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖo ayǐ ɔ́ jí. Hǔn mǐ yi do tɔn mɛ bó ná ɖó gbe tɔn mi, Kútɔ́nú wɛ bló ɖe. Mi ná tunwun ɖɔ Benɛ́ví e nyí Benɛ́ví bó ka ɖo togudo lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě hɛn yě ná kɛ nu dó toxó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔwiwa ɖé tíin bó nyí Vunvuntínsá mǐ nɔ bló ɖo Matin Libre Télévision fí. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mɛɖaxó Romain da Costa é wá jí bó dó fɔngbe, bɔ lě e yě mɛ ɖo togudo bó ka nyí Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, xwe 10 e sí jɛ xá Patrice Talon é bló ɖo to ɔ́ ta nu, lě e mɔ gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é dó fɔngbe ɖo nǔwiwa jí bó ɖɔ hézéhézé tɔn. Nǔ e sín le wɛ yě ɖu tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ é, xwe 10 lɛ́ɛ e Patrice Talon é bló é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é gbajɛ nǔ kléwún kléwún ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖo Vunvuntínsá nǔwiwa jí ɔ́, mǐ ná ɖó énɛ́ ɖésú sín ogbe nú mi, ɖó fɔngbe wɛ mɛɖaxó ɔ́ dó. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bó ná gɔ́ nú xó élɔ́ lɛ́ɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. É ná tɛ́ nǔ ɖokpó ɖokpó, mi vɛ́ kúdó hwemɛ, se a? Mi ná tunwun tɔn mɛ jlé, CENA jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín din. CENA ɔ́ azinkan tɔn ɖokpó tíin bó ɖo Akpakpa fínɛ́, bɔ fínɛ́ wɛ è nɔ kplé nǔ e nyí alǐnnyánú bɔ è nɔ zán tɛnmɛ tɛnmɛ, wěma é kpódó Pour permettre à chaque électeur do ɔ́, fínɛ́ wɛ è nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Hǔn azǎn e mǐ dó gǔdo wá yi mɛ ɔ́, yě dɛ̌ ɔ́, lě e yě ɖo agban dó wɛ gbɔn bó ná sixú fɔ alǐnnyánú e mǐ ná ɖó hudó tɔn có yi sɔ́ wěma dó gbǎ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ mǐ yi do tɔn nu. Aránu Adégbola kpódó Jean-Marie Kɛ́ɖó kpó ɔ́, yě yi do tɔn nu, mi a tunwun tɔn mɛ jlé. Xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, alǐnnyánú wěma kpódó wěmagbó, gbǎ wɛ a, nǔ e sín gǔdo è nǎ nɔ, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ, bó mlá sɔ́ dó gbǎ mɛ é. Nǔ e sín hudó wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ ná ɖó ɖo totaligbé, to ɔ́ tɛ́ntin káká yi sɔ́ yi togudo é ɔ́, é ko ɖo dǐdó hǔn wɛ, agban nɛ́ ɔ́, é ko ɖo ayǐ ɔ́ jí gbɔn wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, káká bɔ è nǎ má gbɔn é nyí otokpɔnla e nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn bǐ xwíí jí. Rufin Domingo é wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó alǐnnyánú kpódó nǔ e sín hudó è nǎ ɖó ɖo sɔ́misɔ́mi sín hudó, bɔ CENA nɔ to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ e ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, lé è yi kpɔ́n bó xa dó alɔví wú ɔ́, é yi děgba ɛnɛ afɔ wǒ nǔ ɔ́ tɔn kanɖé wǒ ɖ'é jí, bɔ CENA sín azinkan jí ɔ́, è xo kplé bó ko ɖo mǐmá gbɔn to ɔ́ bǐ xwíí mɛ wɛ ɖ'é jí. È nǎ bló nǔ káká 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 bɔ bɛ́sín éhɔ́nmɛ nyɔ̌nuzángbe din ɔ́, lé é ná ko yi kpó bǐ. Hǔn é ko cí te sín fí bó ko ɖidó togudo é, mɛ e ná nɔ tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ ɖo vodúngbe ná nyí Lidosun sín azǎn 12gɔ́ e mǐ ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo togudo lɛ́ɛ gěgé tɛ́ ko dó jɔmɛhún bó jɛ te ɖo dɔ̌n lɔ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě kpo ɖo ali jí. Hǔn Benɛ́ví lɛ́ɛ yě ní ɖó alɔ ayi bó ɖó alɔ akɔ́n ɖɔ sɔ́misɔ́mi ná yi dó ganjí. Mǐ wá to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, lé nǔ e ná nyí wěgbó ɔ́ wɛ a, wěma e mɛ è nɔ ta alɔ é wɛ a, ée è nɔ tɛ́ ɖó dǒ wú, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó tunwun fí e ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖe, bó ná kpɔ́n nyǐkɔ tɔn fítɛ́ ká ɖe kpó wěkwín tɛ́ ká ɖo nukɔn tɔn a jí kpó. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, gbǎ e mɛ wɛ è sɔ́ kɛ́n nú mɛ e jló mɛ e nɔ mlá bó nɔ sɔ́ d'é mɛ é, nǔ e gúdo wɛ è nɔ yi, bó nɔ sixú sɔ́ mɛ, ɖó mɛ ɖokpónɔ gé, mɛ e jló mɛ é có nɔ yi sɔ́ dó gbǎ ɖo dě é. Nǔ e tíin tɛnmɛ tɛnmɛ è nǎ zán bó wlán nǔ ná é, nǔ e è nǎ zɛ xwi ná é, alǐnnyánú tɛnmɛ tɛnmɛ è nǎ sixú bló é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí è ko bǐ bɛ́ sɔ́. Yɛ ɔ́ jí, lě e mi ɖo yɛ lɛ́ɛ mɛ gbɔn, mɔ mɔ̌to lɛ́ɛ ɖo agban lɛ́ɛ dó wɛ a? Hǔn fí gǔdo gúdo tɔn e kpo din, bɔ CENA sín alǐnnyánú kpó agban lɛ́ɛ kpó má yi ǎ é, é sɔ́ kpo nabí ɖé lɔ̌ ǎ, hǔn éhɔ́nmɛ din ɔ́, è nǎ ko bló énɛ́ ɔ́ kpé. Hǔn mɛɖaxó Rufin Domingo é dó zǒgbéjí tlítlí ɖɔ mɛ jlé, togudo kpódó to ɔ́ tɛ́ntin kpó din ɔ́, mɛ bǐ ní ɖó alɔ ayi bó ɖó alɔ akɔ́n ɖɔ hǔn é ná cí te sín Kútɔ́nú ɖo Akpakpa fínɛ́ azǎn gǔdo gúdo tɔn lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, nǔ klékle e kpo din lɛ́ɛ jɛ́n mɛ jí, tokpɔnla lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwíí wɛ ná mɔ, é kún ná hwe ɖokpó lě kpó tokpɔnlaví lɛ́ɛ kpó. Din ɔ́, mɛ e ná nyí mɛ bɔ CENA yí bɔ è nǎ sixú nɔ ayǐjínjɔ́n bɔ mi to bó yi wěma sɔ́ dó gbǎ dě gbé ɔ́, yě wɛ ná sɔ́ wěma nú mi, yě wɛ ná ɖɔ mi bló gbɔn lě, a ta alɔ fí lě, bló gbɔn lě ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è ko ɖo sísɛ́ yě dó oxá lɛ́ɛ xá lɛ́ɛ mɛ wɛ ɖ'é jí. Hǔn mi kún sɔ́ yi nǔ din, bó kpo ɖo gǔdo káká bɔ è nǎ ɖo vo sa, ah, nɛ̌ ka ná nyí gbɔn, azǎn vɔ bǐ mɛ, azǎn wá mǐ ɔ́, mɛ ɖokpó adoxwɛ adoxwɛ ma nyí mɛɖé tɔn mɛ jí. CENA sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, lé mɛ mi ɖó alɔ ayi bó ɖó alɔ akɔ́n fɛ́ɛ́, mi ná mɔ lě nǔ lɛ́ɛ ná nyí gbɔn dó é. Din ɔ́, mǐ ka dó zǒgbéjí tlítlí ɖɔ mɛ jlé. Mɛɖé ma cí gǔdo bó ɖɔ éo, yě si gbɔ hwenu kpɛɖé dín, yě si cí gǔdo, yě si yá wǔ wá, mɛ ɖokpó ma ɖɔ mɔ̌ mɛ. Nǔ bǐ ná yi dó ganjí bɔ fí lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ná hun hɔn dó ganmɛ, bɔ gan e mɛ è ɖɔ é lín dín gan 7, gan 8 ɔ́, è ko ɖo wěma sɔ́ dó gbǎ wɛ xóxóxóxó. Nǔ ɖokpó kún ɖo hwenu ná gbɔ wɛ, bɔ é ná nyí ɖɔ lé CENA wú wɛ é sín gbeɖé kpɔ́n mɛ. Hǔn Benɛ́ví lɛ́ɛ yě ní tunwun énɛ́ ɔ́. Nǔ ɖokpó e ɖɔ é ɖe wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, gbe ɔ́ gbe su, mǐ ná ɖɔ vodúngbe Lidosun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mɛ bǐ xwíí ní vɛ́ zɛ hwɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ gbe nɛ́ gbe, nǔ bǐ ná yi dó ganjí. Mɛɖaxó ɔ́, é tɛ ɖɛ̌ jí hézéhézé, bó ɖɔ bɔ mǐ se ɖo nu tɔn bó tunwun tɔn mɛ jlé. Mi lɔmɔ̌, mi kún ná hwe se o, hǔn tannɔ e xo ɖɛ nú tan tɔn ɔ́ mɛ, é kpo ɖě din hǔn, é kpo ɖo mɛ ce nɛ́. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, bó ná wá mɛɖé jlájlá, ɖó CENA ɖo étɔn to wɛ ɖo dě ɔ́, ayǐ ɔ́ jí ɔ́, è ko ɖo mɛɖé jlá wɛ. Nyi wɛ mi ná sɔ́ mɛ, éo, mɛ ɖěvo ɖɔ nyi wɛ mi ná sɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo étɔn ɖó wɛ. Hǔn, ablanɔ ɖě sín abla ɖé mɛ kún nɔ fá yě. Mɛ e ɖo wá ɖ'ayǐ taláta sín yɛkan mɛ lɛ́ɛ yě ɖésú ɔ́, é ɖo ahoja húnhún wɛ ɖésú titewungbe. Kútɔ́nú, mǐ ná ɖɔ tokpɔnlaví 7gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo Sikɛkɔ́jí dě ɔ́, nɔví dosa é kplé mɛ gěgé, bɔ mɛ gěgé é kplé ɖo fínɛ́ ɖo sɔ e hɔn wá yi nɛ́ é hwe ɖěbǔ ǎ mɛ. Yɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná dín, bɔ mi ná kpɔ́n bó ná ɖó mɔjɛmɛ lě lɛ̌n gbɔn é. Vive le président Wadagni! Ete ke le ja sɔ na mi dimanche a? Enu amɛ eve le ji. Ne mi kpɔ afi ɖeka, nyɔnu kuɖo ŋusu ye le funu. Mi kpɔ afi evegɔ̃ a, mi le kpɔ amɛ amɛ eve. Alɔ le wa si o, gɔmɛ le wa si o, mi mia o. Vɔ amɛ amɛ eve mi kpɔ le funu. Vɔ afi ɖeka ya, mi kpɔ nyɔnu kuɖo ŋusu. Nyɔnu kuɖo ŋusu yi xɔ, wo trɔ va, nkɛ be na nɔ? Vivi, mi gblẽ nyɛ ɖe o, mi va gblẽ ma se ke. Nyɔnu kuɖo ŋusu wo yi xɔ alo trɔ, nkɛ be na nɔ? E na na anyisi, honey, miel. Enu e vi be ya wo le septième a, e be ya na ne mi anya be Ne ame ɖe se le fia, ne egblɔ na ame ke le axɔme. Míabe viwo ke wo ɖo 18 ans, epe 18, ye wo nya be yewo be nyikɔ le xoma ji o a, ne mi yi axɔme egbea, amesiame ne sɔ ebe téléphone ne ba zi *151#, ba sɔ evia be NPI ɖo me, ba kpɔ be fike ye be vi la voté le ma. Ne ɖo pe 18 kpoe a, ebe nyikɔ le xoma ji. Wo sugbɔ wu mía amegãwo. Woawoe mu to o ye mí gblɔ be amewo mu to o. Va kɔsiɖa gbea, ne wo yina cɔci a, wo la va to fia keŋgbɔ ayi, parce que ne wo la te ci ŋgbe le afi ɖe kpekpea le septième mea, kaka e la po ga 7, 7 heures, bureau de vote keke wo le sɔgbe. Est-ce que mi se gbe ɖɔ mɛ ɖé yí gǎn, é yí ɖe mɛ ɖo gǔdo tɔn lɛ́ɛ mɛ vɔ a? É ɖɔ gǎn mɛ wɛ nɔ gán. É ɖɔ mí kú si bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó wɔn jeunes lɛ́ɛ o. Mí kú si bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó wɔn Béninois lɛ́ɛ o, dans le cas général. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ égbé ɔ́, mí ba nú mǐ ná nɔ kpɔ́ bó se vǐví. Mǐ ka ɖo vǐví se wɛ, mǐ ná tuun ɖɔ azǎn ɖé jǎwe, le 12 avril, le dimanche prochain. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí égbé. Bɔ un ba bónú jeunes lɛ́ɛ ní cí te, bó hunhun ayǐ ɔ́ jí bónú ma kpɔ́n. Applaudissez pour vous ! Vive le Bénin ! Vive le Bénin ! Vive le Bénin ! Levez-vous, les Amazones ! Je veux vous voir ! Vous êtes fiers du Bénin ou pas? Amɔ̌ nǔ ɖé víví ná mi bó dó kpakpa ná mi bɔ un ɖɔ, a, nǔ e ma se kpɔ́n to mǐtɔn mɛ ǎ mɔ. É ɖɔ mǐ yi nya kwɛ́ nɔ nya gbé. É ɖɔ que dans les 24 heures, ní mǐ yi axɔ́ byɔ́ gbé, mǐ yi kwɛ́ byɔ́ gbé, ɖé nɔ zé sun ɖokpó ɖó nɔ zé ná mǐ. É ɖɔ é ná zé gan yi xo seconde bó ɖó zé ná mǐ, mi xo akpɛ́ ná da ɖé lɔ bó. Énɛ́, bɔ é wá tlɔ́n fínɛ́, bɔ é ɖɔ jɛ lé dotóoxwé, ɖě mɛ lɛ́ɛ yi, yě nɔ jó yě dó te, é ɖɔ mi ma hɛn kwɛ́ wá ǎ, nǔɖé ɖe ǎ, mi yi ba kwɛ́ bó wá, bɔ mɛ lɔ zé alɔ, bó kpan kɔn bó ɖɔ yě o, nǔ énɛ́ lɔ, è ná nɔ sɔ ǎ, yě mɛ ɖé wɛ, wɛ kpó, ní é tíin è ná ɖɔ. Papá mǐtɔn ɖě wa azɔ̌, wa gbɔ̌ kpé lɛ́ɛ, yě ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. A, mi lɛ́ɛ ɖésú mi se xó lɔ, mi xo akpɛ́ ná miɖée lɛ́ɛ. Azǎn lɔ gbe, nǔ e byɔ́ mi te, mi mɛ kpó mi ní da wǎ o, bó yi zé Talata, Wadagni dó gbǎ lɔ mɛ. Énɛ́ cóbónú mɛɖé ɖo mɛ e sɔ́ alɔ ɖó jǐ bó ɖo togán sín azinkpo hwlɛ́n din lɛ́ɛ ká ná ɖu gǎn ɔ́, mɛɖé nɔ to ɔ́ ta nu káká jɛ din. Xwe ɖokpó ɖokpó 10 wɛ mɛɖaxó sísí jɛxá Patrice Talon é bló ɖo to ɔ́ ta nu. Nǔwiwa ɖé tíin ɖo Matin Libre Télévision fí, bɔ mǐdɛɛ mǐ nɔ bló ɖo Fɔngbe mɛ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Vunvuntínsá. Vunvuntínsá ɔ́, toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ kpódó tonukún ɖé ɖé kpó wɛ nɔ wá jí. Mǐ yí mɛɖaxó Romain da Costa e nyí gǎn e kpa acɛ nú gbɛ̌ta ɖaxó e nɔ ɖe wě bó nɔ ɖɔ nǔ dó Benɛ́ví e ɖo togudo lɛ́ɛ é nu é. É wá nǔwiwa jí bó dó Fɔngbe, bɔ yě mɛ e ɖo togudo lɛ́ɛ é ɔ́, xwe 10 e Patrice Talon bló é ɔ́, é ɖɔ ɖo nǔwiwa jí ɖɔ mɛ jí lé, nǔ e mɔ bó ɖu le tɔn ɖo dɔ̌n, lě é ɖe gbɔn ɖ'ayǐ kpó lě é wá ɖe gbɔn din ɔ́ kpó, lě é húzú gbɔn é ɔ́, é ɖɔ kpɛɖé. Xwe 10 nɛ́ ɔ́ e sísí jɛxá Patrice Talon é bló ɔ́, mɛ ɖo togudo lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Mi e ɖo fí din ɔ́, mi ɖo gbe ɖɔ yětɔn nyíkɔ́ mɛ. Ganjí ganjí mi wɛ, nǔ mɔ̌ mi ná ɖɔ. Nɛ̌ nǔ ka ɖe gbɔn ɖ'ayǐ? Tɛ́tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖyɔ́ din? Ɖě nǔ ɔ́ ɖyɔ́ gbɔn ɔ́ ɖíe. Un ɖɔ mɛ toví Benɛ́ví ɖo togudo lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo mǐɖée sí, bó nyí azɔ̌watɔ́, bó nyí nǔ. É ɖo mɔ̌ có, ɖě to ɔ́ ka ɖe gbɔn ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ nɔ zɔn nɔ ba bó nɔ ɖɔ Benɛ́ wɛ è gosín ǎ, ɖó ɖě to ɔ́ ɖe gbɔn ɔ́ é nyɔ́ yě nukún mɛ bɔ é nyí nǔ bɔ è sǐ sá dó mɛ ǎ. Ɖ'ayǐ xó ɖɔ mi ɖ'ayǐ xó ɖɔ mi ɖe. Bɔ sín xwe 10 ɖíe din bɔ nǔ ɔ́ ka jɛ ɖyɔ̌ɖyɔ́ jí din ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ jɛ fí ɖé din ɔ́, yě nɔ zé ta yi jǐ. Káká hǎn ké Benɛ́ sín xó ɔ́, yovó wɛ a, mɛwi gbéví ɖěvo lɛ́ɛ wɛ a, ɖɔ á, to mitɔn mɛ ɔ́, é ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ, gǎn mitɔn ɔ́, é ɖo azɔ̌ wa wɛ. Bɔ din ɔ́ é nɔ nyí nǔ ɖagbe nú mǐ ɖésú bɔ mǐ nɔ sá dó mɛ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ɖésú é nɔ ɖo wezun kán wɛ din, bó nɔ xwé wá wɛ bléblé. A nǎ dó jɔmɛhún ɖěbǔ din ɔ́, bó ná wá to mɛ fí din ɔ́, é nɔ gɔ́ káká bó nɔ tún vla wɛ. Tɛ́tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ vɛ́wǔ nú mi tawun ɖo to ɔ́ gúdo tɔn? Nǔ e nɔ vɛ́wǔ nú mi tawun lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ cóbɔ égbé din é kɔn te. Kpɔ wɛ din. Nǔ tawun tawun e nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ lɛ́ɛ é wɛ nyí a ɖo to gúdo bɔ a sɔ́ ɖó hǔn dó wěma towe ǎ, è nɔ ylɔ́ ɖɔ passeport. A ɖó carte consulaire ǎ, wěma ɖě xlɛ́ ɖɔ a ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, a sɔ́ ɖó ǎ. Bɔ to e mɛ a ka ɖe ɔ́, a ka ɖó ná ɖó wěma ɖé, bó ná dó wa azɔ̌ ná, bɔ è nǎ dó tunwun ɖɔ a ɖo sɛ́n jí ɖo to ɔ́ mɛ. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ, ɖó ambassade ɖo fí bǐ ǎ, consulat ɖo fí bǐ ǎ, bɔ è lɛ́ zɔ́n é nɔ lɛ́ lín kákáká bɔ gbɛtɔ́ nɔ ba azɔ̌ kpo, gbɛtɔ́ nɔ ná yi azɔ̌mɛ, wěmaxɔmɛ, bó si bló inscription tɔn ǎ ɖó wěma énɛ́ ɔ́ wá ǎ wútu. Togán ka wá mǐ gɔ́n xwe 9 ɖíe, bó xɔ gbě nú mǐ, bó ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ bǐ ná ɖyɔ́, mǐ ka ɖi ɖo nǔgbó ɔ́, mǐ ka ɖo mimɔ wɛ, bɔ RAVIP énɛ́ ɔ́, é ɖo bibló wɛ ɖo fí có, é ɖo bibló wɛ ɖo to gúdo nú mǐ ɖo dɔ̌n. É sɔ́ nyí nǔ bó vɛ́ wǔ nú mǐ din bó mǐ nya dó gbe wɛ ǎ. Ɖěbǔ ǎ égbé din ɔ́, ní ɖɔ a yi bló RAVIP towe jɛ́n wɛ ɔ́, a nɔ xɔ towe sá bɔ passeport towe, é wá nú we ɔ́. A nǎ bló gbɔn kan nu. A nǎ bló gbɔn kan nu. Passeport wɛ a, casier judiciaire wɛ a, certificat de nationalité wɛ a, a nǎ bló gbɔn kan nu. Hǔn ɖo to gúdo jɛ́n Benɛ́ví e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn le ɖu wɛ fɛɛ ma jɛ tagba. Titewungbe. Ma sɔ́ yi to blɛ́ ɖo fí ɖé. Nyɔ́ titewungbe bɔ ɖě lɛ́ ɖe bɔ nyɔ́ hú bǐ ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, è ɖɔ élection jǎwe ɔ́, fí wɛ è nɔ zé mɔ lɛ́ɛ sín káká yi togúdo bɔ è nɔ zɔ è nǎ zé azǎn 15 bó ná yí nyǐkɔ mɛ e ná voté lɛ́ɛ tɔn, azǎn 15 mɛ ná mǐ si zé d'é mɛ. É wá élection wá, è mɔ mǐ kún ɖ'é mɛ ó. Din tɔn, ée a zé alɔ towe dó mɔ mɛ bó bló RAVIP ɔ́, passeport sɔ́ nyí tagba nú we ǎ, carte consulaire sɔ́ nyí tagba nú we ǎ, a ka ko ɖo élection sín liste ɔ́ mɛ azɔn ɖokpó. Bɔ sɔ́ ma dó gba su ɔ́, a hɛn atɔn fɛɛ. É a ko ɖó numéro to mɛ è ylɔ́ NPI ɔ́, CIP ba ɖo kpowun, a byɔ́ mɔ mɛ bó xo nɛ́ wětín lɛ́ɛ, a xo d'é mɛ tɔn wɔ lě ɔ́, fí ɖě a nǎ voté ɖe ɔ́, è nǎ ɖɔ nú we. Bɔ din tɔn ɖě è lɛ́ bló ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ko kpé Europe to ɔ́ bǐ sésé ɔ́, Paris wɛ è nǎ voté ɖe. É sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ, é tɛ nyí au moins, un sɔ́ ɖó bǐ ɖo ta mɛ ǎ, é tɛ nyí to au moins atɔ́ɔ́n ɖo Europe gbé jí din ɔ́. È sɔ́ gɔ́ ná. É ɖo fínɛ́. È bló din bɔ mɛ e ɖo Burkina, yě hɛn ɔ́, yě sɔ́ ná voté ɖo to atɔ́ɔ́n mɛ ɖo dɔ̌n. Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn lě e yě mɛ e nyí Benɛ́ví bó ɖo togúdo lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ kpɛkpɛ e sín le yě ɖu lɛ́ɛ ɔ́, ɖě nɛ́ è ɖó xa nɛ́ kpó ɖěvo lɛ́ɛ. Hǔn nǔwiwa ɔ́, mi hɛn, mi ná ɖótó ɖo atɛ mǐtɔn jí, Funfuntínsá wɛ, bɔ xó ɖěvo ɖěvo tíin bɔ mǐ kɛ nu d'é wú, bɔ mi yi atɛ mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xó ɖěvo mǐ ná kɛ nu dó ɖo nǔwiwa mǐtɔn éyɛ́ tɔn mɛ hwemɛ din wɛ nyí lé sɔ ayǐhɔn wá yi ɔ́, sín Fíjlósɛ́, é wɛ yěɖɛ́ɛ ɔ́ yě bɛ́ sín mɛ káká bó yi fó dó kɔ́ jí Akajamɛ sín xá mɛ dɔ̌n. Yě mɛ mɛ ɔ́ jí ɔ́, gbɛ̌ta ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Entre Jeunes. Dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ Sabwɛ jɔwunjɔja Jásín kpó ɖyɔ̌vǐ jlɔ́jlɔ́ kpó, é bǐ é wɛ xo kplé, yě dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ yě kplé bó ɖɔ mɛ jlé mi ná húnhún ahǒjá bó jlá linlin e nyí Romuald Wadagni tlátá tɔn bɔ é nyí ɖɔ é ɖu gǎn ɔ́, é ná bló tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖo to ɔ́ mɛ é. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yě bló bɔ mɛɖaxó Jɛlíl Malɛxɔ́sú é wɛ ɖe nu. Mǐ yi do tɔn nu, bɔ Sabine Kpikpaɖé kpódó Jean Marie Kɛdolu kpó ɔ́, yě yi do tɔn nu, lě e ná yi ɔ́ é ɖíe. Égbé ce lɛ́ɛ mǐ wá fí ɔ́, fofó mǐtɔn, fofó mǐtɔn Romuald Wadagni. Éyɛ́ zɔ́n bɔ mǐ wá fí. Romuald Wadagni. C'est bon? Merci. É wɛ zɔ́n mǐ wá fí. Ɖě mǐ wá mi gɔ́n din ɔ́, é nyí nǔ gěgé wútu mǐ wá mi gɔ́n ǎ. Mǐ jló ná ɖɔ xó kléwún ɖé nú mi wɛ. Parce que le 21 passé ɔ́, é bló nǔ ɖaxó ɖokpó ɖo Palais des Congrès ɖo Cotonou. Ɖě é ka bló nǔ ɔ́ ɖo Palais des Congrès ɖo Cotonou ɔ́, mǐ mɛ e ɖě ɖo Cotonou ɔ́, mǐ mɛ gěgé mǐ yi bó se xó ɖě é ɖɔ lɛ́ɛ. Lě ɖé mǐdɛɛ mǐ yi bó se xó ɖě é ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ jí ɖé mǐdɛɛ ɖě ɖo fí élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɖě ɖo fí ɔ́, mǐdɛɛ sú mǐ ná tɛ́n kpɔ́n, bɔ mǐ ná wá mi gɔ́n, bɔ xó ɖě mǐ se ɖo gɔ̌n tɔn ɔ́, mǐ ná wá zé ɖó tó mɛ nú mi. Peut-être que mi se ɖě lɛ́ɛ, peut-être mi ka se ɖě lɛ́ɛ ǎ. Nǔ ɖě wútu mǐ ɖi zɔnlin sín Cotonou, bɔ mǐ ɖě lɛ́ɛ ɖo hǔn mɛ ɔ́, mǐ ɖě lɛ́ɛ ɖi zɔnlin mɛ. Camion ɖo yiyi wɛ, bɔ mǐ ɖě lɛ́ɛ sí afɔ ɖo do, bó ɖo camion gúdo ká wá fí. Xó ɖokpó myá nukún mǐ ta. Nǔ ɖě myá nukún mǐ ɖo xó ɖě fofó ce, Romuald Wadagni ɖɔ, nǔ ɖě myá nukún ɖo mǐ ɖě ta wɛ nyí ɖɔ jí ɖe. Ní é nyí gǎn ɔ́, ní é ɖu gǎn ɔ́, é ɖu togán ɔ́, ní 12 avril, mɛ bǐ zɔn hoo, bó yi voté ní ɔ́, ní mɛ bǐ zɔn hoo, hoo, bó yi voté nú fofó mǐtɔn Romuald Wadagni ɔ́, é ɖɔ jí ɖe, nyɔ̌nuví mǐtɔn, nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kún ná sɔ́ sú azɔ̌mɛkwɛ́ ó. Mi ma xɔ kpɛ́ kpɛ́ ní sɔ́ sí wo. Énɛ́ nǔvíví ɔ́ kpɛkpɛ è nɔ ɖu wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. É vɔ ɖ'é jí ɔ́, é nɔ vɔ ɖ'é sá. Nǔ e jɛ ɖo to, bó nyí fɔngbe, bó ɖo jɛ mǐ sí hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wá, sɔ é ná hɔn, fɔngbe gan ɖěvo ná lɛ́ xo, se a?